Sapa pun dia, bicara di kondisi skarang, salah benar tetap salah. Samua orang ada emosi, tegang, kuatir, seng bisa berpikir jernih. Mar bukan berarti bisa biking keadaan tambah kaco. Balom ujang lai aer su hener ancor, kaki aer kabor, seng bisa lia dasar bae-bae, biar kata stenga mati molo. Lia to, pas su mulai baribot, sagala macam kepentingan iko campor. Tiba-tiba ada berita amplop demo, tiba-tiba mo merdeka, tiba-tiba kancing kanop, tiba-tiba su baku tarika. Basudara musti lia situasi. Talalu banya niri di pohong talinga, salah dengar cilaka, bisa bangka-bangka. Katong harusnya baku polo, bukang baku kas bodo. Mustinya baku tolong, bukang baku todong. Sebaiknya baku bantu, bukang baku tudu. Kalu cuma asal baca judul, kesimpulan bisa mandul. Seng samua media bisa katong percaya. Seng samua demo bisa katong percaya. Karna mahasiswa ada yang salah jalang, ada yang dapa suap, deng ada oknum yang iko menyamar. Seng samua pidato bisa katong percaya. Tagal itu, dengar, cek fakta, jang dolo ambor kata, karna kata itu senjata. Kalu tembak sabarang, biar kata peluru karet lai, tetap saki sa, tetap padis sa. Jadi tenang, baca tanuar bae-bae. Kamudi kira komu, padahal cuma ana-ana gusau. Mana yang lebih penting? Gendong ana yang ada manangis ka, baku borong di media sosial? Mana yang lebih penting? Tolong orang tatua yang ada saki di tenda ka, baku sindir di media sosial? SBB deng Malteng ada butuh bantuan labe, basudara. Rumah-rumah rusak, ada yang rata deng tana. Orang meninggal. Ada banya aer mata yang su anyo ka muara. Ada beberapa balita yang balom bisa bicara, balom bisa skola, su seng ada. Ada orang yang meninggal tanpa bilang slamat jalan par dong keluarga. Ada yang su sebatang kara. Jadi stop, labe bae bagara. Skarang ini jang biking banya gerakan tambahan. Baku bantu itu yang musti diutamakan. Ada banya relawan yang berjuang. Dong seng pastiu deng isu. Dong seng pastiu deng apa-apa yang seng maso akal. Stop bicara soal beban di sana. Katong skarang ada pikol beban di sini. Bapa ibu seng harap kasi keadilan. Karna keadilan bapa ibu su kubur di pengadilan. Semoga ada kebangkitan. Itu pun kalu bapa ibu masih punya rasa kemanusiaan. Lalu beban ini, samua orang Maluku sama-sama ada rasa akang. Sama-sama satu hahalang pikol akang. Itu yang paling penting, basudara. Apa lai yang lebih penting daripada kekuatan persaudaraan? Tete Rudi bilang, gempa biking retak rumah, tapi akang jua biking rekat persaudaraan. Salam cinta.